Ya. Mwa zuhwara. Nawa. Nawa, yiwaawa. Ninga byoko. Nawa, nawa. Taku mu mona membo lyetu. Tarokowa, ndorokowa. Awe, kandorokowa. Yiwaawa? Hambara yiwaawa tupu. Okay. Awe musamane, mwa limweneke nye? Awe, ose tangu twa limweneke tupu. Nye po mu li tumo papa pomukunda. Awe, moomu mwa kutumona vene, mazuva ga ka pita kugenda kure. Ya. Autati uye kuyukira popointi man, na ra kuchaila kwame man. Oh. Ya, awe musamane, kwa reta tupu mbeli zaNjoku. Awe. Kwa reta mbeli zesimbi. Ya. Kwa reta tupu muna Njoku. Asi age kwa hara a kware muneni asi. Oh, muna. Munange oko. Awe, munange. Kwa hara a kware munange. Oh. Munoge kwa hara a kware munange. Ya, munange kwa hara a kware muneni. Oh, munoge kwa hara a kware munange. Ya, ro. Okay. Kaboyi. Ya. Ape ane hutura makende gange mawoko oko. Okay. Ngapi oku monange? Ari mwawawa be. Okay. Yeah. Aboy. Yeah. Okay. Kwara, kwara munange. Ya, we unene nyi. Okay. Pita mosi. Aya. Kani laine vene kopomba man. Kani ka vetre imeni. Oh. Kani mwe, oh, meni mas bebso nyaman. Oh, makura kani si fele. Po kani stay tre komos. Ya. Awe yo ka fele vene. Ya, makura yo na tokora me, oh, munona mwa gwina mati. Oh, yo na wiza me, oh, na hara ni ya kware munona muneni. Ma bebso nyaman. Ga kani bo ma. Oh. Ya. Okay. Musamane? Iya ro. Wakondi nyapa twa uru. Ya, awe. Moomu mwa kuyimona shame. Special vene. Ya, awe twa mu diva. Pomukunda napenye apa twa mu diva. Ya. Kura kutanta asi. Ya ro. Ya musamane, moomu mwa kuyimona. Ya, awe. Ame nga mwa yi diva vene asi special man. Matuwa gatatu na kara nago. Yeah. Range Rover mbali. Ya, awe twa yi diva naye. Land Cruiser zimwe. Makura ame, breakfast zange ame kuzilira moVenduka. Yeah. Lunch, muzuhwa gwina mwa tamba, kugulira moLondon. Tani ya manesa dinner ndi supper vene a mu tumbura supper. Ayezi ame kuzilira moAmerica. Yeah. Special man. Ka kuyizuvha? Ah, tate, irero yo man. Asi irero e. Yeah. Musamane, omu na kumupura vene. Ogu muneni, nomvhura dendi dingapi? Ya, awe ngesi 16. Iya, kumoneka kuti asi 19. Murongo na hamano ngesi na kwara. Okay. Ove ko nye, apa wa kwere nonomvhura dingapi? Iya, ose kwa kwere nonomvhura 30. Uye wetu yina simpe va ku tu paparera vakadi, kapisi nge ya wiza ntaantani. Kuvandekera. Ya, kuvandekera. Amasigwana. Makura mka kaboyi, ogo munange ko mu zogerere nakenye ndi? Auti, mombwena na mu tantere vene. Munona ka zogerere nage vene, Kafele vene. Ya. Kafele. Ya, Kafele vene. Kafele yilye? Kafele ka pulire nge vene. Ya. Kafele. Kaba ku understand ngoso. Kafele ka ku pulire. Ya. Epuro musinke ka ku pulire Kafele? Oh. Kafele, asi yinke ka ku pulire? Tate, na yi tanta mu ka pita first ana. Unge ntopi no topi ma. Oh. Iyawe, mnekuto. Itanko tupu ni yi zere se tupu mora Matigona. Matigona kumugusira po tupu mano. Matigona wa ka kulira kono valu veshoko. Awe, maraka manzi, ambara Ruduni noruninke nanye, runinke Ruwambo, Rukwasinge narunye, ambara noruninke noRutswana, noruninke, noRusinchoru. Rwakwetu vaninke vasedafurikoko. Kuswakerera. Kuswakerera, kwato kuninka asi yinke. Okay. Yo sa, yo tupu yo mwa ku dira kulizuvha nage vene. Okay. Mu gusira po tupu. Ii, asi Matigona a hara nonkwara. Okay. Ya, yenene ya kara po asi a hara nonkwara. Nayinye ka va yi zogere nogogo munene. Ya. Makura kwa wiza tupu va ya purakene mweni asi yinke mwa ku uyunga ko. Mwa pulisire ndi ka mwa pulisire. Ano nsene mwa pulisire, makura genye na diva nye asi yinke na vhura kurugana. Okay. Makura musamane, momu ko yi mona vene asi ogo munendi na kara nomvhura 19. Makura kapoye ngapi? Ne wa tindurura? Yawe, na dindura vene. Yinke wa tindurura? Na dindura vene kapati vene. Ya. Elirongo na tamba. Oh. Nongombe dingapi mwa kara nado? Kwato nongombe. Nonhunhwa dingapi mwa kara nado? Kwato nampili hunhwa zimwe. Yikombo yingapi mwa kara nayo? Kwato nampili sikombo ndi sikungwe, kwato. Makura yidwara tupu mwa kara nayo. Mkodi, auti. Nge kono juwi. Awe, kono juwi tani mu papura. Kumwe tu na dwara ngesi, dilo we. Ya. Kono juwi awe, awe tani mu papura. Mara kwayoyo tupu oyo. Ngwe nongombe tupu oyo, kwato. Okay. Ya. Tani ena. Ai, ove. Mara kamsinge nani mwara kunga ngesi na. Ha? Ai. Musamane. Special man. Momu tupu mwa diva nge asi o tokora kwara munange. Yawe, na tokora vene. Wa. Munange ne gwinanga nyano nonkwara, seti va si tokora. Kapi na kara noutiko. Tatameke. Musamane, mwa yi diva nare pampo. Hei, yawe. Nga mwa sika po. Ama hunga. Pampo po vene natwe ko twa tundira ko. Nampili momu mwa wiza kapi mwa pitura ko yokunwa neyi yokulya. Na yi mono vene asi yoko mwa tundilire. Mwa sete ambara mwa pili. Matigona. To lirongikida. MoUtano mu ka tengwire ko. Munange gomukadona, maguru gendi kwa kara gavali. Nongombe, nongombe 10. Mawoko gendi gavali. Nongombe 10. Mazego gendi kwa kara feti mokana. Nongombe 10 tadi ya kwata ko. Nohuki dendi moko momutwe nokudivarura si. Nongombe 10 tadi ya kwata ko. Norutu rwendi, rutu roruwawa. Nongombe 10. Ngasa kembaleni. Va tuka mo hena. Special man. Na karoka ko.